Ishi kupulhukile keu ghilekile pitsüni. Ikea hi kupulhukile ipi akeu Feast of Friendship ipi keu lono ipi pitsüni. Timi kini kughono kichighi ve mtove momu atsa kukho kighi ve keno tile hi alu pekilive ma sa keu acheni kungo anhetha hu msa keu. Tsala shipimi kile suo heqhi qhikile vekeu shaghi namu alu pekilive ma ye mthano wo ti heqhi pu qhikile vekeu no kilo chusho kele anhetha hu aghutsü ipave, anhethi cheve, ahui lave, ishi cheni keghenguno, kupulhukile ve, alu pekilive ma sa keu no ye, ngono akhoto. Keghenguno, timi kini, mtolu, kukela, kukho kighelve, kihelelve na pe ye, kitamne shitsüni, ogo asoshive, ogo dolo kila shive, kepushi asoshive, alu pekilive shu, ishi pe na pe ye. Khuno pighi aghi keno, ani ali kupuku no aghi keno, tipau paghi no, pulhuni keu shi kughuve cheni. Tishive aye awo zümla no aji bele khesive cheni. Aji bele khesive keu ye ti aji bu. Khikhi aghicho pesü aji kuchou beni keno, tipau pesü kupulhukile ni ketono akhichono, momu ashoghano, kupulhukile keu lo peitha chemoi. Ikemu aji choji ti aji bu. Tipau akeu lai, tipau pesü kupulhukile kelo peitha cheni. Khikhi tishi tishi pine tucho apisa ishani keno tipau lo peitha chekeu ji aji kuchou pesü pesü khive pu, aji ishive kethiu, aji ighono shovive kethiu no kusü cheni. Awo kije kije heqhi namu ti tsü akeu kilo heqhi keu thakhu ye athü hepheni. Ipu athü hephe pesü athü kümzani. Athü tipau ye akütsü ghotha veno akuolo no aukala khi anatolo kapukupu tipau khemlana saikhe ashombolo vephe awo kupuju. Tishi athü hephe püzü lifu momu alichi ipi akeu lono beni lhoni. Ipu tishi mtsamnesü chocho shi beve püzü tipau no athü shinike athü kümzanike unu kutocheni. Athü kümzanike lo athü kipeu ye aucho kughu amzü pesü akuolo no ikhe ashola kutolo nhapuni. Tisheno athü tipau ye pesü achitalo no akighi no tsüghapu mtotoi pesü ngo tsüpu athü kümza cheni. Athü kümza kelo samto ghumsü kubo amti kima khapu kubo pepa akeu pesü mzaluve kemtsa ghumsü tipau no nhive tsüni. Ti mzaluve keu ala nuve tsüghi tishi kümza cheni. Hi athü kimki akeu ye kupulhukile kelo nguno alau ye kuchukusho kütau lo ye athü kümza cheghi keu mthai. Ikemu kupulhukile kelo khino athü kümza cheni. Athü chuni kemighi pano ti ashou lakhi unono sasü ighi cheni. Eno tisheno athü kümza cheni. Ighi ke ti ilhuni ke ji. Hukuthu ji ye alu lopuno aküghüno alu lopuno tile ajile seno khikhi kupulhukile ani keno ashou shi akeu kima. Lakhi no alu lo ajile süpu iye veno lakhi tsü, lakhi no iye veno lakhi tsü ishi ti azütalo nyepe ngo püzü tipau no aha kühalive paghi cheni. Tina alu pekiliva, ino sho akeu no patsü, pano sho akeu no itsüve ate pekiliva ke. Tiye aungusü pükühava. Tipa thiu ye akhu kulo ghilo no ashi khuküta ana khuküta shipu ti ighi ake jiye. Kima kümtsa chuni. Kima kümtsa tsüpu echuve kemtsa, mkitha chuve kemtsa, tutsüghu pesü ino chu ake küdau no patsüni, pano chu ake küdau no itsüveni, tina aha kühaliani. Ipu tina pekiliveni, tiye aungusü pükühava, ipi keu kiqi lono. Awo kije hi heqhi keno, tije hi Ashilekhi, akuloghi ghephepu, asaghi ipi ghephepu, ighi akemi kümtsü khuqatsüni. Tisheno panongu no chukhamu keu ye akuchopu jiki keluveni. Itaghi thanau ye aki kümtsü, asholokume abolo mkhichani jeno kümtsü kilo kushe wuni. Kushe ipi akeu ye sümtsau no pini aye kukishe ipi kepu khani. Ikemu hiye sümtsau no kumo. Ipu kushe ipi akeu tukutsau no, süutsau no kumo pu tukutsau no pini aye sümtsau kumo no. Ike kukishe ipi sümtsau ye süu no ye tishi mpilu nani ke. Ikemu hiye tukutsau no kushe ipi akeu akihimono ipi ani shoi. Akihimono asholokume kümtsü lo chuoni keu tipau peni. Atsalala kina akichighi shou iluchene. Eno aki kümtsü lo asaghi akukha thakhu ye jiki kepesü puo veni keu shichene. Eno aki kümtsü lo aji likicheni, liku ipi akeu ye khaje ipeni. Tiye lesü tsüghi ye hakeu, muna khikhamla keu no amla no qolesü ayeghi lo qole pu keu, khu pachi pele lu kea ipi kukhu keu ke. Apasü lo ye akighi tha lo kütsü shi kighi thimi pemasa keu kile mu phucheno mu azuaje shini keu no akhoto shiche keu ho tishi tule pele pütsa tsa tipau shive keu likhi ke. Ike thono apasü lo ye akighi thimi shipe mayesa, kinimi ghenimi ihulo mulo keu shipu akale keu shimasa keu ye hoilo kümsümo ikemu chusholupu azuaje shilono timiqo lo ipe mayesa ipi keu no akhoto shiche keu tishi khale süle pütsale khache keu shoi. Tishi biza aki kümtsü kushe ilhu ighive no, wonikelo ye awo akulaghi lakhi ye akütsü ghopu kono awo tüxa awo phela phetapuze xapuwo cheni pe. Eno ti aki kümtsü lo kushe kelo no asaghi jikesüghi keu ghi awo phela lakhi lo phetapuze xapusüwo cheni pe. Hi kupulhukile keu hipau lo mlave aye apiashe shive cheni. Tighenguno, tipau mthi xakütha lono love aye alo, tipau mthi xakütha lono lo mlave aye atho alhi sheno lochile cheni. Pano awo kini hekhive aye ino bidi hekhi maye save kepu shive cheni. Tishi atho alhi shipuze lochileve cheni. Tsala lochile mla philono thive namu atanomu lochile nkeza. Tishi maye apiashe. Tighenguno kupulhukile kelo, ashou shi kelo, alupe kili kelo, tsü mlave, lochile mlave, hiye ighono kümsa kimishipulo ngove cheni tighenguno, kutoku woki thi kishi luve ke thino kupulhukile keu shicheni. Hi alupe kikili, hipau shive nape ye angusu pukühava. Hi kupulhukile vekethiu ye apu lakhi, aza lakhi polo kighenguno akiviu shi küma ye kighithi kile no xüuve cheni. Tsala shoinami shaghi pu achaxü lo kütsa sa lukelo shaghi pu küma ye küsa phukile uve cheni ke thono küma dolo ye aloksa chile mu shimove cheni. Aphulo shaghi mu kughono mu küma ye kütsa sa chile keu shimove cheni. Hino alupe kili keu eno hino küla kishi ghulhu. Hipau ye sümghenguno ighono akhoto, hipaqo shimaye kütsa sa kighesa, momu kihekile vekelo, hi alupe kilimo, hi kupulhukile maye, nsüko, angusu shive cheni, tighenguno, kupulhukile ve maye sakiu, ighono akhoto ipi, hipau pive cheni.